Nv̀mchv̀ng rìé, dèyaq gø rá kàngpè mòngkà tálv́m dvzaqshàí wa nø vrì nga nìe. Dèyaq nø té tǿng we shvrúngshú vgō pè wa we vzv̀ng yaq shvnømshà we mvshǿl vní wál wa wál zv̀n dvtut shø̀llv́m íe. Melkizedek shvrúngshú pè tvrà nø dàlv́m í yà ngì. Angò tvrà nø Nv̀mlat Nv̀mpv́ng kàru 14 tut 18 ciq kèní 20 ciq taq Salem koqkv́m í gø í nø wepè nø vháng vtv̄ng pè í yà ngì. Vrá Shvgùn Zaywà 110 tut 4 ciq taq gø Yehowa Gvray dvgv́mshì bǿì, chiqlv́m màvl, nà nø dvciq lvpat Melkizedek dvgø̀ng tvyø̄ shvrúngshú èíe, èv̄le wae. Yehowaí rvcv́ngshaq pè gø koqkv́m Dawií kàdvtut kà shvring zaywà taq shø̀n yà ngà we íe. Vrá kàgvp angshv́r bàn taq dvzv́r Poloí nø Hebru í we Israel dvcì dvgø̀ng svng vrūò nø shvngøtnò we taq Hebru pungwà chuq 7 tut vdóngø tøpni tøprang vrū yà ngà. Kàgvp angli mvshǿl rì taq gø kàgvp angshv́r kàru mvshǿl rì mvmé yv́ngø shvrúngshú bv̀nlì wa vsvng rì werìí pà wàòe. Kadø vsvng dvpvt vjú v̄le wa nø shø̀nò we v̄le. Weyv́ng kèní Melkizedek dang nvng Yehowa Gvrayí kadø gvcvt vjø̄ nò nø wàò we yv̀nglv́m wàí. Melkizedek yapè nø Salem mvrìng koqkv́m pè nvng vháng vtv̄ng pè, Gvray ang shvrúngshú í yà ngì. Melkizedek nø Abraham kaq svng shvmána yà ngà. Hebru 7 tut 1 ciq Melkizedek svng Abrahamí nø nv̀mlat nv̀mpv́ng 10 wál tiq wál gø zí yà ngà. Hebru 7 tut 2 ciq kèní 3 ciq taq gø ang bø̀ng mvshǿl nø døngman koqkv́m pè wakà íe. Ang nø Salem koqkv́m gø íe. Mèpvng lvjø̄m ang mvshǿl nø mòngzø̀l koqkv́m wakà íe. Ang nø angpè angmè gø màdá, màvl, dvciq gùnlv́m ang gà lò we angni, shì we angni, wa we gø màvl. Melkizedek yapè nø Gvray angcè pè nvng vbóng dv̀ng wa shvrúngshú dvciq lvpat wáshìe wae. Darì dvgvp dvrá bàn taq gø Gvrayí Moshi Arun svng rvdaqò nø Israel dvcì nvng Yehowa Gvray dvhø̀ taq shìwvt mvrà núngpà rì nìnà dvzøm dvzi dvrè rì mvzí dvyø̀ nvng núngpà shvrúng bv̀nlì nø Arun ang pvlí pvlaq rì svng wàwàwá dvzv́r yà ngà. Yalòng nø kàgvp angli dvrá bàn taq í yà ngì. Vrá kàgvp angli dvrá bàní nø vsvng rì vjú dvpvt pà tiq pv̀n gø kø̀m dvgøm we wá mvlú nò amaq kv́mā lv́m màvl. Wervtnø ang dvrá lòng nø bv̀nlì gø rvlē wá vduá mì we íe. Shvrúngshú bv̀nlì gø Arun dvgø̀ng vsvng nø shí mv̄nshì vlē mv̄nshì we í rvtnø vzv̀ng shvrúngshú bv̀nlì wáshì yà ngì rì nvng nø màbóngá mì. Darì Lewi dvgø̀ng Arun pvlí pvlaq rì nø dvgv́mkà taq kèní mø̀í angmaqí nø dvgv́mkà màdá shvrúngshú bv̀nlì vyà lú nòe. Yadø bø̀n we nø nònggùn vnǿn we í rvtnø kàgvp angli bàn kèní zv̀n dvtut shvrúngshú bv̀nlì yalòng Lewi dvgø̀ng svng zǿm màduá mì, lv́ng màduá mì we íe. Wervtnø Gvray ang nøt shø̀m dø ang nøt kèní darì Salem koqkv́m í we vháng vtv̄ng pèò shvrúngshú vl yà ngì dø tiqdvchá mèpvng bàn kàgvp angshv́r bàn taq nø nøt vlǿmrà té shvla we dègǿà daqshà we íe. Dèni nøngmaqí nø Gvray kaq tv́p vnvpshì lún bǿshà we íe. Darì bàn nø Israel dvcì dvpvt wawa í yà ngì we ínìgø dèni shvngø̀mré bàn taq nø téwa kø̀mzøp téwa nøt vlǿmshìrà nvng shvrúngshú bv̀nlì yalòng nø chutchv́ng kàngpè Yesu Kristu ang svng ap tvlē bǿà yv́ng kèní kàngpè Yesu Kristu kaq svng kv́mra we gǿ kagǿ gø dvciq lvpat gø̀nshaq chutchv́ng we jejú lún bǿshà. Nøngmaq nø, nøngmaqò shìwvt mvrà shvngbe nø ang vdè góng vdè gø̀nshaq dvbǿmshì weí dvciq lvpat dvpvt tiqkaq ní wa shvrúngshú bv̀nlì ridvng bǿà. Vkàngpè Yesu Kristu nø nøngmaq dvpvt Gvray mv́rdv̀ngø mvrà vroqa we røtní mà we Yesu taqkèní lún bǿshà. Gvray kaq níshì we vsvng ív́mshà. Yarì nø àngí chutchv́ng we bv̀nlì wàò yv́ngkèní shvrúngshú pè yv́ngkèní lún bǿshà we íe. Wervtnø kàngpè Yesu nø shvrúngshú vgō pè nøttǿng kv́mv́m vrv̄m pè íe wa lòng shálv́m rvt íe. Vyv́ng nà rìí